তোর বাচ্চাইন্তে আস্তা গাউটা নষ্ট করি দিল, বা যা চাই। ও, অনো মনে আছে। আগুয়া, আগুয়া, আগুয়া চাই। ও চিফাত নু গেলা না তাইনতাইন। হেই, আছে নি? এ নাই, নাই, ইশে নে, ওবায় আয়, ওবায় আয়। কুনানো খেলাত গেছইন আজকে, মুর্তার চিফাত দেখ চাই। ওবায় আয়। নাই। ওবায় দেখ চাই, ওবায় দেখ। আরে কিতা বেটা, এই জুয়েল ভাই আছে রে ভাই। তুই যেলার মাথা মুড়া, তোর লাখান লম্বা লগ্গি একটা লইছস, বালা বেন্দা লইতে বাড়ির লোক খালি ফেট করে খালি ফ্যান ফ্যান এটা। আগুয়া, আবার তুকা। আবার তুকা। চিফাত বইছ না মাইয়া। তাই তুই খালি। মেম্বারে খুব বালা এক উদ্যোগ লইছে। ও উদ্যোগে ইতারে গাউ ছাড়া করতে অইব। এই জুয়েল, খাড়া, উবা খাড়া। ও চিফা দিকে না। হাফ-কুফ তা অইব বেটা না। ইতারে অত চিয়া কিনলেও নাই। হাফ তা হোক, কুফ তা হোক, ডরাইও না। যেনো অনো কোনো বইয়া জুয়া খেলা। নাই ভাই, এটা তোমার সাথে ই চিফাত নাই নি? হায় রে কপাল, আজকে কই গিয়া লুকি দিলা বেটাইন? হ্যাঁ? ওতাত তো তারা দিনে রাইতে খেলাইন বে। আজকে কুবায় লুকি দিলা? হ্যাঁ? না কুরবুর গরুর লগে আমায় খেলাইরা? আগুয়া ভাই, আগুয়া। পাইমু, যাইবা কই? ওবায় আছইন কোনা। ওবা জেড ইসলাম ভাই, কিছু হুনছো নি? আমরার যে নয়া মেম্বার বদর মুন্সী, তাইন তো বাজি ধইরা যে কোনো ধরনর খেলা নিষিদ্ধ করছে। দূর যা, দূর যা। এ নাফতর ফুয়া কিতার নয়া মড়ল অইছে না কিতা? তার মনে যেতা কয় তা করবো? ভোট দিয়া আমরা মেম্বার বানাইছি। তারে যে কামর লাগি মেম্বার বানাইলাম, হে যে রাস্তাঘাটো ফেক, অনো মাটি কাটাইতো, গরিব অকলর চাউল, গম, ডাইল, ওতা আইলো, ওতা বণ্টন করিয়া দিত। হে আর লাগিছে না আমরার খেলা লইয়া মাতার। ই খেলাধুলা কিতা আমরা খালি পয়সা দি খেলাই না কিতা? ই খেলাধুলার মাঝে কতটুক বিনোদন। আমরা বিনোদন লইরাম। খেলা, খেলা, এর মাতো কান দিস না। কান না দিলে অইবো নি? আমরা যেরা যেরা জুয়া-টুয়া খেলাই, বেটা সবরে ধরাই ধরাই বাড়িত নিয়া বুঝার। আর যেরা বুঝের না, এরারে তো পুলিশো ধরাইয়া দিলার। ওউ আরক মাত মাতলে। হে বেটা মেম্বার অইয়া লাগলো নি আমরা হুরু হুরু ওতা খেরুয়াল অকলর পিছে দি। আমরার এলাকাত কও, আর দেশো কও, বিভিন্ন জাগাত কও, বড় বড় রাঘব গোয়াল অকল আছে। হিতায় যে মানষর কততা গিলিয়া খার, বুঝছো নি? ইতারে কেউ ধরতো পারতো নায়। তারা ঘুরিও আইবো আমরা লেতি-ফেতি যেতা আছি, ও আত্তু আছুর বাত্তু আছুর ওতার গেছে। আমরা কিতা অলাউ ঠেকা ঠেকছি নি? এই দেশর মাঝে আর আমরার এলাকাত আরো বড় বড় দুর্নীতিবাজ অকল আছইন না? ওই দেখ, ভাইয়ে ভাইয়ে মাইর লাগিয়া ইদিন ভাইরে মারি দিল, তার সম্পদ মারিয়া খাই দিল, এতিমর হক মারিয়া খাইলার। ইবায়দি আরো কত জাতর অবক্ষয় অকল আছে। হিতা না দেখিয়া হে মেম্বার অইয়াউ সর্বপ্রথম লাগি গেল নি ও লুডু খেলাই, গাফলা খেলাই, জুয়া খেলাই, তাস খেলাই, ওতার পিছে দি। খেলা, খেলা, ইগুর মাতো কান দিতে না কইলাম। তারপরেও মেম্বার একটা নিয়ম চালু করছে, আমরা সব সাবধানে থাকা উচিত। আমরা সাবধানে থাকি না কিলা? অনে গরম একটু বেশি পড়ছে দেখিয়াও গাছর তলে খেলাইরাম। এর বাদেও ইবায় এগু হুরুতা গেলে আমরা টেকা-পয়সা লুকাইলাই, লুকাইয়া আমরা তারারে বুঝাই যে আমরা টেকা দি খেলাইরাম না, আমরা নিরাই বইতা আছি। বুঝছো নি? আর কিতা সাবধান অইতা? আমরা তো অমনেউ নিয়ম-নীতি মানিয়া আদবর সহিত ভদ্রতার সহিত খেলাইরাম। এর বাদেও যদি কেউর খাউজানি থাকে, হে তার মলম লাগাউক দো না। মেম্বার মানে তো মাসল পাওয়ার নায় যে তাইন। আমরাও গাউর ফুয়াইন, আমরা গাউত সময় কাটাইতে অইলে আমরা যেতা করমু। তাইন মেম্বার অইলে করি, তান যে দায়িত্ব আছে, হতা পালন করউক্কা দো না। আর নাইলে কইমু, তোমার বাড়ির জাগা দেও, আমরা আর বারা কোনো খেলাইতাম না। অয় বেটাইন, মেম্বারর অত প্রতিবাদ আমি মানতাম না, মানার দরকারও নাই। সারাটা দিন কাম-কাজ করিয়া একটু সময় মানে খেলাই, ইখানো কিতা মানে অপরাধ করিলিছি? ওই তার মাতে লাগের আমরা অপরাধ করিলিছি। কইলাম না নি, মেম্বার কুনু মাসল পাওয়ার নায়। আমরা তোমারে মেম্বার বানাইছি, আমরা যদি বিগড়ি যাই, তোমারে আমরা গাছর আগাত মগডালো তুলতাম পারমু, আবার ওউ পাবলিকে মগডাল থাকি তোমারে লাত মারি নিচে লামাইতাম পারি। খেলা, কিতা পাইছো দে দেখা। অনো দুই বেটিয়ে জুড়া বানছে। এরপরেও রে বা সাবধানে খেলতে অইবো, কারণ মেম্বারে আমরার পিছে প্রবণরে লাগাইছে। প্রবণ, জুয়েলরে লাগাইছে, ই খবর আমি পাইছি। তুমি অততা যদি ডরারো বাবা, আমরার লগে চলিও না। আমরা ও গাউর ফুয়াইন, ই গাউত আমরা চলা লাগবো। আমরা তারে মেম্বার বানাইছি। তার মাত কিতা পাইছো, দেখা। তার মাত কথায় বুঝা যায়, প্রবণ আর জুয়েল অই গেছে ইয়া। দুই বেটি আমার। মেম্বার, থানা লই যাইতে অর্ডার করো। ও আমার 1020 আছলো রে। ওই দে, হিগে পাইছে টপ রান, নে রে বাবা, তোর আইজ লাক বালা। আমার গেছে 20 পাস, বুঝছত নি? মনো রাখিস। বাস। ও, 20 আমার গেছে পাস। ও, ওই দে। আই দিছে। ই কিতা বে? হে? ওবা জেড ইসলাম। হ্যাঁ? তুমি অত দিনে দেখাই দিছো নি বে? আমরা মুর্তাউনি, কচুউনি, চিফা, জুকজাক সবতা তুকাইয়া বেহুঁশ অই গেলাম। আর তুমরা দিনর ভাগো অলাখান প্রকাশ্যে দিবালোকে তুমরা অনো বইয়া জুয়া খেলরায়। না। ইয়া আল্লাহ, ই কিতা বে? জুয়া নায় বা, এমনে সময় কাটের না। এই তো আগে ছবি তুলে আঠাইলা, ছবি তুলে মোবাইল রাখো। এটা প্রমাণ রাখো না। এ, ছবি তোলা লাগতো না। ও কিতা অইছে? ঘটনা কিতা? ঘটনা কিতা মানে? ও মাই গো, তাইন বুঝরা না ঘটনা কিতা? প্রকাশ্যে দিবালোকে অনো বইয়া জুয়া খেলরা, নষ্টামি কররা, এই ছবি তুলছস নি? অয়। ইকানো উবাই রইলায় কেনে? যাও না কেনে? দেখলায় না দৌড় মারলো তো দুগু। ধরিয়া আনো না কেনে কালপিট অকলতরে। এই জেড ইসলাম, তুই কিতা নিয়ত করছস? গাউর মাঝে কিতা তোরা নষ্টামি করবে? এই, এই, ইনো তুই নষ্টামি দেখলে কিতা? দিনো দুপরি বেলা আমরা ইনো নষ্টামি কররাম? আমরা কিতা ইনো বেটি দুগু লইয়া গফরাম? না বাইজি নাচাইরাম? তুই এই দেখ চা, আমরা বইয়া গফরাম। সময় কাটের না। ওউ কইলাম এমনে ফ্লাশ দুই-তিন ফিট মারি। সময় কাটবো গফরফ করি। আর ও যে টেকা দেখরে নানি, আইতে ঘামে ভিজি গেছি, বাড়িত বুতাম-উতাম খুলিলিছি। ও টেকাও কুনু অনো হুকাইরাম রে ভাই, আর কুনতা নায়। ও সোনা মাই গো, প্রবণ তুই দেশর নায়, ভিন গ্রহর প্রাণী, এলিয়েন ভাবছস নি আমারে? যেতা মনে কথা তুই বুঝাইলিবে, তুই টেকা অনো রইদো হুকাইরে, হ্যাঁ? ধরি নিলাম তুই টেকা দিয়া অনো জুয়া খেলা লাগাইছত, আইচ্ছা বালা কথা। তুমরা ইখানো কুনু খারাপ খেলা খেলরায় না। তে হিতা দুইগু চুরর বাইচ্চা আমারে দেখি দৌড় মারলো কেনে, হ্যাঁ? হিতার মনো যদি অত ফ্রেশ আছিল, কুদুর-বুদুর আছিল না, তো দৌড় মারতো কি? বালা কথা, তুই সুন্দর সুন্দর করি প্রশ্ন কর, বালা বালা উত্তর তুই পাইবে। তুই তো জিগার করতে, ই দুইওগুয়ে দৌড় দিলা কিতার লাগি? অউটারও একটা কারণ আছে। তুই কিতা মাইকিং হুনছত নানি? তারা দুইওগুর নানি একলগে ছুট লাগিয়া মারা গেছইন। ওউ তারা হুনিয়া ইনো আর সইতে পারছে না, এক দৌড়ে বাড়িত গেছে। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি। ই কিতা কও বা? অয়, অয়। একলগে মারা গেছে? একলগে মারা গেছে। ওবা, তারা দুইওগে স্বীকার করছে জুয়া খেলার করি। কিতা? ও দুগে স্বীকার করছে জুয়া খেলাত আছলা? কিতা রে জেড ইসলাম? না, হ্যাঁ? তে তো ওখানে বানাইছে না কররে তুই আমার লগে? না প্রবণ, ইনো বুঝার ভুল অইছে। তে মনে অয় মাইকিং রং হুনছে তারা, নাম ও আত্মসাৎ করলাম। দেখা নিস না? ও প্রবণ, এ বাবা, হুন। তোমরা যে অনো বইয়া জুয়া খেলাত আছলায়। দেখা কোন আমি দেখি? কই? হুকানি আস্তা কথা মাতিও না, খাড়া, দূরই খাড়া। তুই জুয়াখোর, তুই আমারে টাচ করিস না। তোর শরীলর মাঝে ইতা হালাল নায়, বেহালালি রক্ত। ও বেহালালি রক্ত আত দি আমার শরীলো টাচ অইছে, দূরই থাকো, তুমরা দূরই থাকো। অখন তুমরা আমার লগে যাইবা মেম্বারর দারো, বুঝছো? মেম্বার বাড়ি দিতে লাগিতা। এনে যাইতা, কিতার লাগি যাইতা? আমার গেছে আমি জব্দ করলাম তাস এবং টেকা। তুই তাস নাকি? এ, তো ছবি আছে না নি? তোরা তো খেলা আছিল। তোমরা কিতা বালায় বালায় যাইবায় না তোমরা উত্তম মধ্যম দিতাম, কোনটা? আমরারে ইতা মেম্বারে কিতা করতো? কুনু খাওয়া লাগাইতো না কিতা? এই কইছে, তে তো সুন্দর করি খবর দিতে যাই মনে। এ, আইলে দেখি তো মেম্বারে কিতা কয়। দেখি আয়। এই ওখানটা আটাইলে। আমার লগে মেম্বারে ধরো। মেম্বারে ধরো, গেছে আমার মাত ভাই কিন্তু। মেম্বারে চিন্তা হর কাউরে মাঝে কিরে? আরে, পারিস না। তোর এই অবস্থা কিতা? দেখতো তো বুঝা, তুই যে হাঁটি যাবো। দেখো অবস্থা তার। খবরদার। আনা যাই না, আটু। কেউ অপবাদ দিতে পবন। তুইও গার এ, বস। স্বীকার করছে। বুঝছত নি? হয়। আটু। ওখানে ওটা থাক দে। শইলো মাংস ছাড়া, আড্ডি ছাড়া মাংস আছে নি? আড্ডি ধরাইছে জুয়া খেলতে খেলতে। মেম্বার, আমরা দেখি তাও। দেখউক্কা ভাইসাব, আমি বেশি দিন অইছে না মেম্বার অইছি। আমার প্রথম উদ্দেশ্যটা অইছে কি, আমি মেম্বার অওয়ার আগে প্রচুর দেখছি, আমরার গাঁওর মাঝে যে কুনু বিষয় লইয়া বাজি ধরি লাগে। এরা জুয়া খেলায়, চিফা চাফা, খেত, কুনু জাগাও বাকি নাই। চাইর পাঁচ এখানো বইবো, দেখা যাইবো টেকা চাইরটা লইয়া, আর তারা খেতে অয় তাস। মানে তাস অইলো সবচেয়ে বড় সর্বনাশ। জুয়ায় হকলতা মানষে খুয়ায়। জুয়া খেলিয়া বড়লোক অইছে, টেকাআলা অইছে, ইলা মানুষ আমি খুব কম দেখছি। এমনে দেখা যাইবো সকালে অথবা গিয়া ভরি লইছে কুচ ভইরা লাখ লাখ টেকা। বিকালে দেখা যাইবো ফতর ফকির। ওটাউ জুয়ার সিস্টেম। জুয়া খেলিয়া কুনু সময় বড় অওয়া যায় না। তে আমরার গাঁওত ই যে হারে জুয়া খেলা চলে, গাঁওত তো ফুরুতাই নুরুতাইন আছইন, আছইন না নি? কলেজো পড়রা, মাদ্রাসাত পড়রা, এরপরে আপনার স্কুলো যাইরা। ইতা ফুরুতাই তো যদি দেখে যে ই মানে সহজে বইয়া চাইর পাঁচজন গুল মিটিং করিয়া, হ্যাঁ? তাস দুখান মারিয়া টেকা হাজার হাজার রুজি করা যায়, তখন তো তারা লেখাপড়া বাদ দিলাইবো, খেলাধুলা বাদ দিয়া তারা কিতা করবো, বাজি ধরিয়া তাস খেলা শুরু করবো। ও বা, ইখান তো হাছাউ কইরা। অখন কউক্কা কিতা করা যায়? কিতা করা যায় বলতে, আপনারা তো গাঁওর হিসাবে মানুষ আছইন, আপনারা যদি আমারে সহযোগিতা করইন, আমি একটা জিনিস করতাম পারি। ওউ তো আপাত অবস্থায় আমি পবনরে আর জুয়েলরে লাগাইছি, আস্তা গাঁও তারা চক্কর দিত, তারা সবসময় ফারা দিত, কেউ যেন জুয়া টুয়া না খেলে। অখন আপনারা যদি আমারে সহযোগিতা করইন, আমি ওউ নিয়মটা করতাম, টেকা দিয়া অউক বা নাউ, তাস লইয়া গুল মিটিং অইয়া এই গাঁওর মাঝে কেউ কুনু জাগাত বইতে পারতো না। আমি তোমার লগে আছি রে বা। দেখমু অখন গাঁওত কার ফুয়ায় জুয়া খেলায়। আর গুলজারে কিতা জুয়া উয়া খেলা টারতো নি বা? জি না, জি না। আমি ইতা বাদ দিলাইছি। ই যে জুয়ার যে টাস না, ওগু দেখিলে শইলর মাঝে খালি খাউজায়, বুঝছো নি কিতা অইছে? তবে একটা সময় আমি খেলতাম। খেলতে খেলতে এমন একটা পর্যায়ে গেছি, মানে নিজেরে বেচার একটা অবস্থা অইগেছিল। ও আমি সঠিক হিসাব পাইলাম, জুয়ায় খালি খুয়ায়। ও হিসাবো থাকিও, আর আগ বাড়িও না। জি। আল্লাহর ওয়াস্তে ইতা খেলাধুলা আর করিও না, বুঝছ। না, না। জুয়া খেলিয়া কেউ কুনু সময় উন্নত করতে পারে না। খালি অবনতিউ মানুষর। কিতা বলছো ভাই? তুমিও ননি। খাইলে আস্তা রাইত বারো মানুষ অইলে গেলায় না। কিতা রে গুলজার, বুঝছস নি কিচ্ছু? ও, বুঝছি। আমি তো যা বুঝার বুঝিলিছি। মেম্বার সাব, ওউ চাইরো চুরার বাইচ্চারে গিয়া আতে নাতে আমরা জুয়া খেলাত পাইছি। পরে তারা অস্বীকার করে আমরারে। কচু বনি, মুর্তা বনি, জুফ ঝাড় তুকাইতে তুকাইতে দেখি তারা প্রকাশ্যে দিবালোকে আদি বিচারে তারা খেলায়, ওই দেখউক্কা প্রমাণ। আচ্ছা। এই চুরা বাচ্চা কইলা। জুয়াত না রে, আমরা খানা বানা টেকা কুনে পাই দে। চুপ থাক। জানিস না, চুপ থাক। অত ফাকনামি করিস না, অত ফাকনামি বালা না, হ্যাঁ? আমি নিজে মেম্বার অওয়ার পরে আমি এলান করাইলাম, মাইকিং করাইলাম যে আমরার গাঁওর আনাচে কানাচে বাজি ধরিয়া আর টেকা দিয়া কুনু খেলাধুলা করা যাইতো না। খালি তাস না, কুনু ধরনর খেলাধুলা বাজি ধরিয়া খেলা যাইতো না। তুমি তাইন আমার কথারে অগ্রাহ্য করিয়া ঠিকউ দেখা যায় তোমরা বইয়া জুয়া খেলাইরায়, তাস খেলাইরায়, নাফরমানি কাম কাজ কররায়। ইতা কিতা? বদর ভাই, আসলে লোকমুখে হুনা কথা, ইতা গুজবর সামিল। তুমি আগে সত্যতা যাচাই করতে অইবো। আমরারে গিয়া পাইছে পবনে, আমরা খেলাইরাম, ঠিক আছে, টেকাটা নাম মাত্র রাখছি, আর কেউ চিন পাইবার লাগি। ওউ হুরু থাকতে দিলাম, মুর্তা পাতা, খাটল পাতা দি খেলাইতাম না নি? ওলা কি, যে বলতাম না করিয়া টেকা গুন সামনে রাখছি, আমরা টেকা লেনদেন কররাম না। আর ওউ যে খেলাই যে গাছর চিফাত কউক্কা, মুর্তার চিফাত কউক্কা, আমরা করতামটা কিতা? যাইতাম কই? কাম কাজ নাই, বেকার। আর হকল জাতর খেলাধুলা আইটে আইছে। ওউ যে একটা মাঠ আছিল, মারামারি করিয়া দুই গাঁওয়ে বাগাবাগি করিয়া নিলাগি। স্কুলো এখান জুফরির মাঝে মাঠ নাই, নাইলে তো কফটি ফুটবল উটবল খেলাইলাম নে। ওউ যে গাঁওর ইয়াং ফুয়াইন আছি, ও আমরা যাইতামটা কিতা আর করতামটা কিতা, সময়টা ওবা কাটাইতাম কিলা? ওউ আমরা ছক্কা, লুডু, গাফলা টাফলা ওতা লইয়া বইয়া সময় কাটাই, গপসপ করি, আর তো কুন্তা নায়। আর অখন তো খেলাধুলা উঠি আইটে আইছে মুঠির মাঝে, হকলে মোবাইলো বইয়া সময় দে। আমরার বালা লাগে না, ওউ গরমর মাঝে বাতাস টাতাস খাইয়া বারা টুকটাক খেলাধুলা করি, আর কুন্তা নায়। ইখান জেড ইসলামে হাছা কথা কইছে ভাইসাব। মাঠ দুইটা আছে, অথচ তারা খেলাধুলা কিচ্ছু করতো পারে না। রাঘব বোয়াল অকলতে অকলতা দখল করিয়া বই রইছে। আমি বেটা সামান্য ওয়ার্ড মেম্বার, আমি চাইলেও তো আর হেরারে ধরতাম পারতাম নায় রে ভাই। তারপরেও আমরার যে ফুবর মাঠ আছে না, করিমুল্লা বেটায় অখন আর ই মাঠো গিয়া তাইন জবরদস্তি করতা নায়, তাইন জবরদখল আর করতা নায়। তাইনর লগে আমার হিদিন মাত অইছে, আমরা মাতে মাতে ওউ মাতটা উঠছিল যে গাঁওর ফুয়াইন্তে আনাচে কানাচে জুয়া টুয়া কিতার লাগি খেলায়, কারণ মাঠ দুইওটার মাঝে তারা গিয়া বইতো পারে না, না ফুটবল খেলতে পারে না, ক্রিকেট খেলতে পারে না, অন্য কুনু খেলা খেলতে ও কত পয়সা? তখন তাইন আবার উঠিয়া কইছইন, "সমস্যা নাই, করিম ভাইর লগে মাত অইছে, তাইন আর ই জাগাত কুনু ধরনর মালিকানা দাবি করতা নায়। হ্যাঁ, করবা তাইন যদি কেউ ইখানো আইয়া দখলদারিত্ব করতো চায় বা নিজর বইল্লা দাবি করে, তখন তাইন করবা। এছাড়া খেলাধুলার লাগি তাইন মাঠটা খুলিয়া দিবা।" ওতার লাগি কইরাম রে ভাই, তুমি তাইন যারা আছো, ই জুয়া টুয়া তুমি তাইন খেলিও না। জুয়ায় খালি খুয়ায়। জুয়া খেলিয়া কুনু সময় উন্নত অইতা পারতায় নায়, বরঞ্চ নিজর ভবিষ্যৎ প্রজন্মর লাগি একটা অপবাদ ডাকিয়া আনবায়। মাইনষে তোমরার ফুরুত্তেইনরে দেখলে কইবো, "জুয়াখুরর ফুয়াইন যায়, জুয়াখুরর ফুয়াইন যায়।" আর জুয়া খেলিয়া তো কেউ উন্নত অইতে পারে না। এর মাঝে আমরা গাঁও দেশর মানুষ আছি, তোমরা যে বাটে মুর্তার চিফা, কলমর চিফা, বন, খেত, মাঠো খেলাধুলা কররায়, আস্তা এলাকার মানুষে তো মোটামুটি জানিলিছে, বারা গাঁওর মানষে জানিলিছে আমরার গাঁওত যে জুয়া খেলা অয়। হেশকালো আমরার গাঁওর লগে কুনু গাঁওর মাইনষে খেশি করতো নায়, কইবো ই গাঁওর মানুষ জুয়াখুর। আর তুমি তাইন জানো নি, হ্যাঁ? জুয়া খেলা এমন এক খেলা, এখন তো 100, 500, 2000 দি খেলরায়। এমনও সময় আইছে যেবলা তোমরার রক্তে রক্তে এবারে নেশা হামাই যিবো, হ্যাঁ? অমন সময় আইবো, ই সময় দেখবায় তোমরা চুরিদারি পর্যন্ত করতায় পারো, ডাকাতি পর্যন্ত করবায়, ইলা নজির আছে। অখন যাই অউক, মূল কথা যে একটা, টেকা দি খেলাও বা ডঙ্গাডঙ্গি করিয়া খেলাও, হাছারে খেলাও বা মিছারে খেলাও, তাস লইয়া কুনু ধরনর খেলাধুলা আমি আমার গাঁওত দেখতাম না। যদি দেখি, আমি বিনা নোটিশে পুলিশো ধরাই দিলাইমু, বুঝতে পারলে? পুলিশে ধরাই দিলাই। জি, আচ্ছা, মেম্বার সাব। মোদ্দা কথা, আর তাস লইয়া কুনু খেলা না, মুঠির মাঝে কেউর তাস দেখতাম না। আমার একবারে পুরা সাফ সাফা কথা। ঠিক আছে, জানিস না? ঠিক আছে। বুঝলে, ঠিক আছে তো? জি। ঠিক আছে। আমরা যাই কি না? হয়, যাও তুমি। আমার টাকা আমি দিলে আর আচ্ছা, রে, টাকা তাসও দিলা, টাকাও দিলা। তাস নিও না, তাস নিও না। তাস জ্বালায়। যাও, যাও। আচ্ছা। মেম্বার সাব, উঠতে চাই নাকি? আচ্ছা, ঠিক আছে। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ধরো, অগুন জ্বালাইয়া ফালাই দিও কিন্তু। বড় সাহস। ও বদর মুন্সী, জি। ভালা উদ্যোগ নিছো। তবে ইসব কাজো আমারে তুমি সব সময় তোমার পাশে পাইবায়। আমিও চাই আমার গ্রামটা ক্লিন থাকুক, পয় পরিষ্কার থাকুক, কুনু নেশাখুর, জুয়াখুর, ইতা যেন আমার গাঁওত না থাকে। আলহামদুলিল্লাহ ভাইসাব, আপনে খালি আমার লগে থাকবা। ই ধরনর দুষ্কৃতিকারী অকলতরে কুনু সময় আমি আশ্রয় দিতাম না। আপনে খালি লগে থাকলে অইবো। তুমি তাইনে কাম করি লও, কামর বয় নাই। কুন সময় কুন চিফাত গিয়া তারা আবার বই যিবো। ইতার তো জুয়া খেলা নেশার মতো অইগেছে। তুমি তাইন সবসময় চোখে চোখে রাখবায়। না, এই তো অবশ্যই। আমি মাতলাম না, তিনখান লাগবে, কই পয়লা বার দিয়ে তো ডাকাই আনছেন আপনে, এটা বুঝ দিয়া দিরা। যদি কথা মানে না, অখন কিন্তু আমরা মানতাম না, খালি বাড়ি, আফরে বাড়ি। অখন জুয়েল রেডি আছে। না, না, অখন মারিয়া লই আইবা, মারিয়া লই আইবা। ও কথা না হুনলে একবার, দুইবার, তিনবার তুমিতাইন, আমরা নিয়ম হলে মানুষরে বুঝাইবা। এরপরে যদি বুঝ না মানে, তো গল্লা দিতে অইবো। দ্বিগুণ নিয়ম, ঠিক আছে? আই যাও তুমিতাইন অকল। বেতাইয়া লই আইবা, মেডিকেল আমরা লইয়া যাইব। জি। কথা মেম্বার সাহেব উঠি যাইব। আচ্ছা, ঠিক আছে। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। জুয়েল, আট, আট। কষ্ট করছো তুমিতাইন। হ্যাঁ, ই আর কাম নাই, তারা লাগছে আমরা দিছি। ওটা এটা কত হইল? ডাকিয়া নিয়া মাইনষর সামনে অত বার কিতা করে কিতা? ও জেড ইসলাম। এই। এই জেড ইসলাম। কিতা ভাই? আচ্ছা, ও তুই কামটা করলি কিতা? কাইল রাইত আমার লাগি বার চাই যদি কেন ওখানে গিয়া কওয়া লাগে। তোমারে তো আর পাইরাম না, ফোন বন্ধ করিয়া বইছো। আমি বারা থাকি মেহমান দুগো আনলাম, যে বালা টেকা পয়সা লইয়া আইছে। তো ঠিক আছে, আমি ওটা এমনি রিমান্ডার তুই জিও কইলা চাই, আমারে বুঝা চাই। ওই যে মেম্বারে ডাকাইয়া নিয়া যে একটা আইন পাস করি নিল। বুলে কার্ড খেলতায় না, অখন কার্ড ছাড়া আমি চলতাম কিলা? আমার পেট চলে কার্ডর উপরে। ইখান তো বুঝছি, আমরার তো আর কুনু কাম কাজ নাই। অখন আমরা তো জুয়া টুয়া খেলাইয়াও চলি। আমরার তো আর চলার কুনু পথ নাই। তবে আমরা ইদানিং বেশি করিলছি। কারণ যেছাখানো বেল খাওয়া তাই তো তুমিও মানুষ দুগু লইয়া গাছর তলে বই যাও, তিন রাস্তার মুখে বই যাও। গাঁর মাইনষর চকুত পড়ি গেছি তুমি, আমি, আমরা অকল। অখন একটা রাস্তা খোলা আছে, দরজা একটা বন্ধ অইলে আরোটা দরজা খোলা আছে। কিতা? তাড়াতাড়ি করে বা, একটা দিন যদি আমি না খেলি, আমার মানে গতর মাঝে কিতা খাউজানি উঠি যায়, বুঝছত নাকি? কিতা কিতা করে। গুলজার ভাই, ইগু লইয়া চিন্তা করার কুনু কারণও নাই। বিচারায় তো মেম্বার সাবে কইছইন যে তাস মুঠিত লইয়া প্রকাশ্যে আমরা জুয়া খেলাইতাম না। থই রাখলাম তাস, তাস থইলাম, মোবাইল আতর মুঠিত লওয়া, ইখান তো আর তাইন নিষেধ দিছইন না। দুনিয়ার হকল জাতর জুয়ার গেম আছে মোবাইলো, বুঝছো নি? এর বাদে আরো কত জাতর খেলা, হলো আইপিএল, বিপিএল, এর বাদে ইউরো লিগ, ইউরোপিয়ান লিগ, হকল জাতর লিগো আমরা বলে বলে বাজি ধরমু, গেমে গেমে বাজি ধরমু, হিগুলো এক বিষয়। এর বাদে যে রকেট বিমান কতটা আছে, ইতা উড়াইমু, বুঝছো নি? ইতা লইয়া কুনু চিন্তাও করিও না, অইবো নে। ও জেড ইসলাম ভাই, ই অনলাইন রে বা, ইতা অততা বুঝি উঝি না রে বা। বুঝতে তো, তুই আমরার লগে করে থাকবে, আমরা খেলাইমু নে, তুই না বুঝার কুন্তা নাই। আমরা অনলাইন থাকি, মনে কর লুডু এটা ডাউনলোড দিলে। হ্যাঁ। দিয়া এগু তো আমরা অনলাইনে খেলাইমু, কিন্তু লেনদেনটা তো আমরা আমরার মাঝে অফলাইন অইবো। ইখান বুঝোস না কেনে? কারণ আতো তো আর তাস থাকতো না, থাকবো মোবাইল। মেম্বার ইগু অইছে আগর আমলি। হ্যাঁ। আমরা তো মোবাইল দি দেশা দেখলেও বুঝো আমরা মোবাইলো গেম খেলাইরাম। হ্যাঁ। ইবায় যে আমরা অফলাইনে টেকা লেনদেন কররাম, ইখান আমরা আর কেউরে বুঝাইতাম না। ওপেন টেকা থইয়া আর খেলাইতাম না। মনে কর তুই 1000, তুমি 1000, 1000, 1000 বাজি ধরিয়া আমরা চাইর আতে খেলাত লাগি গেলাম। এবলা যে জিতে, তিনোজনর টেকা দলা করি তার লই লয়। আচ্ছা রে বা জেড ইসলাম, আমি একটা জিনিস সহজে বুঝি। আমার যে মেমোরিটা যে একটু শর্ট, টিউবলাইটর লাখান বাদে জ্বলে, ইখান তো আর বুঝোস। আমারে তুই যে বুঝ কস, কিতা ডাউনলোড ডাউনলোড, অফলাইন, অনলাইন, ইতা বুঝি না। আমারে সহজ ভাষায় বুঝাইয়া ক, আমি খেলতাম পারমু নি, ওখান তো আমারে অবশ্যই খেলতায় পারবা। তারটায় যেখান ইটা তার রাইট আছে। কারণ মোবাইলর মাঝে কত জাতর ক্যাসিনো আছে, অনলাইনে জুয়া আছে, তুমি অকলর চেহারা দেখিয়া ডাইরেক্ট জুয়া খেলাইতে পারবা। হিনো আবার আমরা যে লেউরির লাখান বাকিছিকি করো, হ্যাঁ। হিনো আবার বাকির কারবার নাই। হ্যাঁ। তোমার অ্যাকাউন্টো টেকা জমা থাকবো, টেকা দেখবো, একটা নির্দিষ্ট টেকা অ্যামাউন্ট দলা করিয়া তারা ছয় আত চাইর আত লইয়া বয়। তে তো বালা, তে তো বালা। ইগুত আমরা অনে যাইতাম না। আমরা অনে ডাউনলোড করিয়া লুডু অউক আর যেছাতা অউক, আমরা ওটা খেলাই। মানে তো আইপিএল টাইপিএল চলের, প্রতি বলে বলে যদি আমরা 1000 করি ধরি, ও বলো 4 মারবো, ও বলো 6 মারবো, ও বলো আউট অইবো। হ্যাঁ। ও ধরনর গেম আচ্ছা, মনে কর, এই এক বলো 1000 ধরলাম, আমারে দিব কত তারা? আমরা দিব, তারা দিত না। ইনো আমরা আমরার মাঝে সীমাবদ্ধ থাকি। আচ্ছা, আচ্ছা, বুঝছি, মানে আর গাঁওর মাইনষে আর বুঝলা না যে, মেম্বার তো বলদ মিয়া, বুঝছো না নি? তাইন আর বুঝলা না যে আমরা তাস লইয়া ওপেন খেলাই। এবলা বুঝছি, মনে কর, এখন কো, হে মারিচ্ছে 6, নায় নি? ওগু ধরলাম, মানে, তুই ধরলে, মানে, 6 মারলে 1000 তুই পাইছো, আর 6 না মারলে 1000 মুই পাইছি। ইগুলা বাদর বিষয়, আমরা অনে লুডু বুডু দিয়া আমরা স্টার্ট করি। বুঝছো নি? ও, আর সুন্দর একটা জেড ইসলাম ভাই বুদ্ধি বার করছে। তোমরা অনে যাও, আমরা এই বিষয় লইয়া বাদে বইমুনে। বারাই আইছি গরম গরম, আবার কেউ দেখলে কইবো, "সাল্লা করলাম।" হয়, হয়। বুঝছো নি? আচ্ছা, যাও তুমি। আচ্ছা, আচ্ছা, যাও। তুই আমার এই কথা, ঠিক আছে। মইনুদ্দিনর দোকানো নানি, আইজ বাদ হাঞ্জা নানি, আমরা চাও খাইমু নে, আর ও বিষয়টা জেড ইসলাম একটু ক্লিয়ার করিস রে বা। আচ্ছা, ইগু তো ভাই দোকানো ক্লিয়ার করা লাগে না বা, যেছাখান মোবাইলে ক্লিয়ার, অনলাইনে মোবাইল আছে, আর ইনো ক্লিয়ার করা কিতা? দেখো, অইবো নে রে ভাই। যাও, দেখো। যাও। ও জেড ইসলাম, আচ্ছা। ভাই, ভাই, একসাথে, একসাথে থাক ভাই, ভাই, আমি বিল্ডিংএর উপরে আছি ভাই। ভাই, আমারে কিল করিলিছে ভাই, কিল করিলিছে ভাই। ভাই, রিভাইভ দেও ভাই, তাড়াতাড়ি এদিকে আও ভাই, এদিকে আও ভাই। ভাই, ও বিল্ডিংএর উপরে ভাই, সিঁড়ি বাইয়া উঠো, সিঁড়ি বাইয়া উঠো ভাই। ইয়া ভাই, ভাই, মরি গেলাম, মরি গেলাম ভাই। ইয়া ভাই, ভাই, ভাই। তাড়াতাড়ি ভাই, তাড়াতাড়ি রিভাইভ দেও ভাই। ইয়া ভাই, আপনে মাত বুঝইন না, ইন্ডিয়ান নি ভাই, আপনে ইন্ডিয়ান নি? भाई, हमारा को रिवाइव देना पड़ेगा। हमारा को रिवाइव दो, हमारा को रिवाइव दो। ইয়া ভাই, শেষ ভাই, শেষ। ভাই, তোমার পিছনে, পিছনে, পিছনে ভাই, পিছনে আছে ভাই। ভাই। এ ভাই, গার্ড বও, গার্ড বও, গার্ড বও ভাই, গার্ড বও। মারি দিব, মারি দিব। তুমি, মারি দিব, মারি দিব। মারি দিব ভাই, গার্ড বও। তোর কথা? তুই কার মারামারি করের, হ্যাঁ? না, কিচ্ছু নায়। মারামারি কিতা? কিতার মারামারি করে? মোবাইলো কিতার মারামারি, হ্যাঁ? আমার দিকে শর্মাস। ই জঙ্গলো বইয়া চিপার মাঝে তুই মারামারি করে। কাহিনী কিতা? না, না ভাই, কিচ্ছু কররাম না ভাই। এমনি মোবাইল টিপাইরাম ভাই, ফোনো মাতরাম, বুঝছো নি ভাই? ও আমি কইরাম, "ভাই, আমার টেকা দেও", ওতা কইয়া চিল্লাইরাম আমি। টেকা পাইতাম আর তো নিয়ে গেছে, ওতা লইয়া মাতরাম। গদা, তুই ভাইরে কিতা বুঝাইতে চাইরে? তুই যুদি ফোনো মাতাত থাকতে, ফোন থাকতো তোর কানো, তুই আতো ফোন লইয়া দেখরাম কিতা ভিডিও ভিডিও না কিতা দেখরে। বেশি উত্তেজিত অইছস না তা? কিতা চিকরা চিকরি কররে খালি, হে? কিতা দেখস? কাহিনী কিতা? ইয়া ভাই, তুমি যেতা বুঝাইতায় চাইরায় ভাই, ইতা খোদার দোয়াই ভাই, ইতা কিচ্ছু নায় ভাই। আমি ফোনো মাতরাম আর কি, কইরাম মারিলিমু মারিলিমু, তুই টেকা যুদি দিতে না পারস, আমি তোরে মারিলিমু মারিলিমু, লাউড স্পিকার দিয়া মাতরাম। অউ আমি চিল্লাইয়া চিল্লাইয়া মাতরাম, বুঝছনি? বাক্কা দিন ধরি টেকা এক গুরার দেয় না আমারে। তুমি আন্তাজি কিতা বুঝিলিছো ভাই, ইতা কিচ্ছু নায় ভাই। উহু, গদা, ইলান কইলে তো অইতো নায়। কিচ্ছু একটা তোর আছে। মোবাইলটা আমার গেছে দে। মোবাইল দে, মোবাইল দে, কাহিনী করিস না। তুই ফোনো মাততে, বালা কথা। তুই আইট্টা ফোনো মাতবে, প্রকাশ্যে ফোনো মাতবে। তুই গাছর চিপাত বইয়া লুকাইয়া, তুতিমুতি খাইয়া, তুই ফোনো ভিডিও দেখরে, আবার আমারে কস তুই ফোনো মাতরে, এই আমি ফোনো মাতরে। সব মাত মাতা যায় না রে বা, ওইটা লুকাই লুকাই কিছু মাত মাতা লাগে। গোপন বিষয় অইলে তুমি মাততায় পারো, নাইলে তো ফোনটা তুমি কি জানো পর্দার সহিত লুকাইয়া রাখছো। দেখি ভিডিওটা দেখা যাবে, দেখি কিতার, না, না, ভিডিও। ভিডিও কিচ্ছু নায় রে বা। সিম্পল দেখাইলা, খালি দেখি ভিডিওটা কিতার দেখাইলা, কিতার তুমি ভিডিও? আমার এই অন্য কিতা কই থাকি আনছো? এই, এই বা, ভিডিও কিতা? ভিডিও কিচ্ছু নাই। তুই জমিরের দোকান থাকি গিয়া লোড দিয়া আনছস, আমি শিওর। জমিরে ওতা নষ্টামি করে রে। আজকে তুই বাজারো গিয়া জমিররে থ্রেট দিবে, হে গাঁও নষ্ট করি ফালাই দিবো, হে ফোনো লোড দে, আমি শিওর। জমিরে দে। তুই জমিরের দোকানত বস গিয়া। তুমি আমার অন্য মুখা দিলায়, তা কোন মুখা? তুই ফোন দে। বাবা, লঙ্গি খুলি দিবো, বাবা, লঙ্গি খুলি দিবো, বাবা, দিলা। ফোন দে, ফোন দে, এ বাড়ি দে, ফোন দে। আমি মোর গেম খেলতাম, দে, গেম খেলতাম, গ্যালারিত যা। এ রে, এ রে, এ রে। তুই গ্যালারিত যা, উবা উবা, গ্যালারিত যা, আমি দেখরাম। আমি গেম খেলরাম, গেম। সবাই হর, আচ্ছা, তুই লবাই হর, আমি দেখাইলাম। আমি কই, আমি গেম খেলরাম। ইটা ও যে কি, মানে, আমরা কতজন নামছি, যুদ্ধ কররাম। ও, আমি কইছি, আমারে বাঁচা, মার, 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 ওটা কররাম আমি, বুঝছো নি? ইটা ফ্রি ফায়ার খেলরাম। গেম খেলরে তুই? ও। আচ্ছা, সত্যি। কিতার গেম খেলস তুই ইটা? ফ্রি ফায়ার। ইটা খেলে লাভ অয় কিতা তোর? না, লাভ নাই, আমি অনলাইনে খেলি, বুঝছো নি? তা লাভ কিচ্ছু না। এই, জুয়া খেলস না তো আবার? না বা, জুয়া নায়, ওই যে ফ্রি ফায়ার, জুয়া আমি খেলি। কয়দিন অনলাইনে জুয়া খেলা যায়, তুই জুয়া খেলরে নি? না, না, আমি জুয়া খেলরাম না রে ভাই রে। তুমি আন্তাজি আমারে বদনাম দিও না, বুঝছো? জুয়েল, আমরা তো আরেক ভুল করিছি। মেম্বার সাবে যে ইতা ডাকাই নিয়া কইছইন। তোমরা মাতো, আমি যাই। উবা, তোর লগে মাত রইছে। মেম্বার সাবে যে ইতা ডাকাই নিয়া কইছইন, ইতা আর তাস আতো লইতো না। অখন দেখা গেল ইতা হাছার বালা তাস আতো লইলো না। ও শোনা ভাই, কিন্তু ইতা বাবা, আমরা তার সাথে যাইতে অখন, তার সাথে নাই রে বা, আমরার কথা হুন। ইতা দেখা গেল তাস আতো লইলো না, ঠিক, কিন্তু কৌশল বদলাইবো, মাধ্যম বদলাইবো। মোবাইলো অনলাইনে জুয়া খেলা শুরু করবো। মেম্বার সাবরে গিয়া কইতে অইবো, "মেম্বার সাব, ইতা যদি প্রকাশ্যে দিবালোকে তাস দি নাও খেলায়, মোবাইল তো রইয়া গেছে, ডিভাইসের মাধ্যমে মোবাইলের মাধ্যমে অনলাইনে নানান ধরনের জুয়া খেলা যায়, বেট লাগানি যায়, নানান ধরনের জুয়া আছে অনলাইনে।" বুঝছস তুই? ও বিষয়ে মেম্বার সাবরে জানানি লাগবো, বুঝছস? জানাইমুনে, তারে তো আগে পাইছি না এখনো, আগে পাই, পাইলে বাদে মেম্বাররে তুই জানাই গিয়া। আমি শিওর, উবা। হে জানাই। ইতার যেহেতু জুয়া খেললে অভ্যাস অই গেছে, হয়তো বা মেম্বাররে ডরাইয়া তারা প্রকাশ্যে তাস দি খেলতো নায়, কিন্তু অবশ্যই তারা অনলাইনে মোবাইলো জুয়া খেলবো, আমি নিশ্চিত। তারারে ফলো রাখা লাগবো। অখন তুই ক, তুই যে খেলাটা খেলরে, ইটার মাধ্যমে কিতা টেকা পয়সার কোনো আদান প্রদান নাই? না বা, আমি টেকা দি খেলরাম না। তোরে কই। মানষে খেলে টেকা দি, আমি খেলরাম না রে বা। তুমি আন্তাজি আমারে তো জুয়াত নিয়া হারাই দিলায়। মানষে খেলে, তুমি একজনে খেলরায় না, আজকে হয়তো তুমি টেকা দিরায় না, কালকে তুমি টেকা দিবায় না, কোনো কথা আছে নি? যে কোনো ধরনের খেলা নেলা, এবলা তুমি খালি তাস দি খেললেও যে জুয়া, ইলা কোনো কথা নাই। তুমি যদি নরমাল খেলা, আমরার আছে না ফুটবল, হাডুডু, ক্রিকেট, ওটার মধ্যে তুমি টেকার মাধ্যম রাখিলাও যে তুমি জিতলে আমারে 500 দিবায়, আমি আরলে 500 দিমু, ওটাও জুয়া। খালি তাস দি খেললে জুয়া নায় রে ভাই, সব জাতের খেলাত টেকা হামাই গেলেও জুয়া, বুঝছো? তে অখন আমি কিতা করতাম? অখন তুমি করতায়, তুমি গিয়া ফুটবল খেলো, ক্রিকেট খেলো, প্রকাশ্যে নাইলে গাঁওর মাঝে গিয়া অন্যান্য কাম করো, ওই চিপা চাপা বাদ। তুমি প্রকাশ্যে আটা ফোনো মারতায়, তুমি মোবাইলো বালা গেম খেলতায়, তুমি প্রকাশ্যে আর ওই চিপার মাঝে লুকাইয়া কিতা? যাও। ওখান চিপা নি বা, আমি রাস্তার মাঝে বইয়া খেলরাম, তুমি চিপা বানাইলায়, আমারে বানাইলায়, বলা কিতা আমি আনছি ডাউনলোড দিয়া, এসে কইলায়, তোমার আমি মুখের জুয়া গঠনে খেলরাম। আর তোমার স্বভাবে লাগে তুমি ইতা করবায়, বুঝছো? তোমারে দেখতে ইলাখান লাগে, তোমারে দেখতে লাগে ইটা, তোমার মাঝে একটা দুন্দুর মুন্দুর, দুন্দুর মুন্দুর, আর কিতা জানি কররায়, কিতা জানি কররায়, বুঝছো? যাও, অখন যাও। আমি যাইতাম না, আমার অনো কাম আছে। আচ্ছা, ওকে, ঠিক আছে, জুয়েল আয়। আর খবরদার কইলাম, কোনো ধরনের টেকার বিনিময়ে কোনো খেলা খেলবায় না, ঠিক আছে? আর, আচ্ছা। যদি ইলান ধরা পাও, মেম্বারো চলিয়া যাইমু, মেম্বারে তোমারে শাটারিং দিবা। আচ্ছা। আটো জুয়েল। অখন আমি জুয়াও খেলরাম না, আমারে তারা জুয়াত নিয়া ফালাই দে। আবার কয় আমি কিতা ডাউনলোড দিলাইছি। আমি পুরা মজার খেলাত আছলাম, ওখানে বেটায় আমার খেলাটা নষ্ট করে দিল। আবার ঢুকতাম অইবো গেমো, দেখো। বাই মা। কিতা বিষয় সাহেব, হ্যাঁ? বিজু, কিতা করো তোমরা? জি না ভাই সাব, কাম কাজ নাই তো, ও মোবাইল দেখরাম। ও, মোবাইল দেখরায়? জি। ঠিক আছে, ঠিক আছে। বালা, জুয়া তো খেলরায় না? জি না, জি না, ইতা কিচ্ছু খেলরাম না। বাহ, ও তো মোবাইল তোমরার আতো দেখা যার। জি। তাস আতো নায়, মোবাইল অখন আতো। গুড, গুড, ভেরি গুড। মোবাইলো কিন্তু নানান জাতের ইনফরমেশন মিলে, তথ্য মিলে। ওটা দেখো, আর দেশের বর্তমান পরিস্থিতি কিতা ওটা দেখো। জি। ঠিক আছে? ওটাও দেখরাম। ওটাও দেখো। বাহ, বাহ, খুব বালা লাগলো। আরো কাম করো, সবসময় মোবাইল লইয়া পড়ি থাকিও না। মাঝে মাঝে মাঠো গিয়া খেলো, ঠিক আছে? জি, জি। করে হিসাবে কইছইন আর কোনো নিষেধ নিষেধ নাই খেলার লাগি। তুমিতাইন গিয়া খেলতা পারবায়। টিপাইয়া যাও, টিপাইয়া যাও। মোবাইল টিপাইয়া যাও। খালি জুয়াটা খেলিও না। গদা, সুয়েল। আসসালামু আলাইকুম ভাই। ওয়ালাইকুম সালাম। তুমি তো কিতা করো? জি না ভাই, খেলা দেখরাম ভাই। মোবাইলো খেলা দেখরায়? জি ভাই। সাবাস, সাবাস। তবে খালি মোবাইলো খেলা দেখলে তো অইতো নায়, হ্যাঁ? নিজেও কিন্তু খেলাধুলা করা লাগবো, শরীর স্বাস্থ্য বালা রাখা লাগবো, ঠিক না নি? হয় ভাই। ঠিক আছে, তবে জুয়া টুয়া খেলিও না। জি না ভাই। তাস আর বুলিও আতো লইও না। জি না ভাই, ইতা তারও নাই আমরা। বাহ, মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ। খুব ভালা লাগে, গাঁওর হকল তুমরা কিন্তু ভালা অইগেছো। খুব আনন্দিত আমি। আচ্ছা ভাই, আচ্ছা ভাই, আসসালামু আলাইকুম। ও মাই, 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 গুলজার, আসসালামু আলাইকুম ভাই। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আসসালামু আলাইকুম ভাই। রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। কিতা করো তুমিতাইন? কাম কাজ নাই তো, আর আছিল তোরাক আমি তো শেষ করি দিছি, করিয়া ও বেকার সময় ভালা লাগের না। ও জেড ইসলামে আর আমি অউ ফোনো গুতাগুতি কররাম। হ্যাঁ, ভালা ভালা, হকলেও দেখা যায় স্মার্টফোন আছে, বইয়া ফোনো গুতাগুতি করে হকলেও। ঠিক আছে, অবসর সময় কাটানির তো একটা মাধ্যম থাকতে অইবো। জি, জি। বিনোদন আমরা হকলর জীবনেও দরকার, তবে টেকা দি জুয়া খেলা যাইতো না। জীবনেও না ভাই। জীবনেও। ও যে কইছলা, এর বাদ থাকি তাস আর ইয়াতো উঠছে না। সাবাস। জি। ঠিক আছে রে ভাই, তাস আর আতো লইও না। জীবনেও না। আর ওইগু দশের লাগিও সমস্যা, দেশের লাগিও সমস্যা। জি, জি। লওয়ার, ঠিক আছে? দরকার পড়ে না ভাই। এর মাঝে হারাম, জুয়া খেলা কিন্তু খুব হারাম। ইগু স্পষ্ট আমরা কোরআনো কওয়া অইছে। ইগু তো আমরার বুঝা লাগবো। জি। ইতা খেলাধুলা কইরা কেউ উন্নত করতে পারে না। মোবাইল টিপো, অবসর সময় কাটাও, দরকার লাগে ওই যে তুমরা গুল্লা খেলো, দরকার লাগে ফুটবল খেলো, ক্রিকেট খেলো, ঠিক আছে? জি। তারপরে জুয়া না। না ভাই, জুয়া না। জীবনে আর তাস ইয়াতো উঠতো না। বাহ। লাগে না তো। দরকার নাই। খুব খুশি অইছি আমি। অখন আমিও যতদিন মেম্বার আছি, আমি চাই আমরা গাঁওত কোনো ধরনের দুর্নীতি থাকতো না, খারাপ কোনো খেলাধুলা কিচ্ছু থাকতো না আমরা গাঁওত। কিচ্ছু থাকতো না। ঠিক আছে, তুমি অখন তো আমার সহযোগিতা করিবে। আমরা আরো প্রতিবাদ করি ভাই, যে দেখমু তাস আতো লইছে, ধরিয়া নিয়াও তোমার বাড়িতে নিয়া যাইমু। ধন্যবাদ। হয়, হয়, হয়। অসংখ্য ধন্যবাদ। ডাইরেক্ট আপনার বাড়ি। ঠিক আছে। ঠিক আছে, খুব খুশি হইলাম আমি। সালাম আলাইকুম ভাই। খুব ভালো লাগলো। ওয়ালাইকুম আসসালাম। মার, মার। 24। ওই বেটা। ছক্কা, ছক্কা, ছক্কা। এটা? ওই দেশে, দেশে। মার, মার, মার। সাইড, সাইড। মারিলেন। আমার ওয়া, গোটা আর ওয়া, গোটা জোয়ার, কি জোয়ার লাগে? মাইর রইছে। ওই, ওখানে 1000 টাকা দে। তুলে দিলাম। 1000। ও, আমার গেছে কি আছে? আর তো, তোমার গেছে 1000। আর ও পাইলা 500। তে আর তোমার লগে না? ওখানে আর ভাই, আগেও আতো গিয়া 1000 টাকা। তোমার 1500। এই গেলে তো তোমার 1000 দিলেই এ সুয়েল, তোমরা শেষ নি? ইয়া তো লগে হইতো না, তুই আর বদলা। যো, আমি যখন তুমি নো আজো আর না। তুইও নয়, ও নয়। আছে ভাই, আছে, একবার। তুইও নয়। ফোন দিয়া, ফোন 1200 দিয়া। মনে রাখতো, 1200। 1200, ফোন ও, বাকর তো। তে আমারটা দি। লুডু বাকর। 300 করি। 300 না? 500, 500। আচ্ছা, ঠিক আছে। বুঝার ভাই? 300 করি, হ্যাঁ? 1200। আহ, বালাও তো মজা লাগে। মেম্বার সাব হই গেলা, ঘরো তালা মাইরা। এক কাম করস না, তুইও দিকে আমার লগে সারিন্দা বাজায় বই রইলে, পিছি দিকে দুইটা ঠেলা দেস না, একটু বাতাস খাই। আচ্ছা, বড় বুবু, তুইও কষ্ট করছস, একটু রেস্ট ল। মেম্বার সাব আউকা দে আইলে, মেম্বার সাব কই গেলা? কিতা কইবে, গেছইন কোনো মনে হয় ইউনিয়ন অফিসে গেলা। ইউনিয়ন তো আজকে বন্ধ। হ্যাঁ? তে আইলে এক গ্লাস পানি আনবে, গিয়া, ফ্রিজ থাকি বার কইরা, বুঝছস নি? আর যদি লেম্বু থাকে, একটু লেম্বু চিপড়ে আনিস, একটু লেম্বু শরবত খাইমু নে। বড় ক্লান্তি লাগে। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। পবন আর জুয়েল দিকে এই বওয়া, হ্যাঁ? দেখ, তুমিতাইন আইছো, খুব ভালা লাগলো। আজকে আমার খুব খুশির দিন। তোমরা লগে বিষয়টা আমি শেয়ার করতাম পারবো। কিতা অইছে মেম্বার সাব? ওই যে আমরা গাঁওর গুলজার, জেড ইসলাম, তারপরে ওই যে গদা, এরা তো আজকে দেখি আমার মনটা একেবারে ভরি গেল। তারা দেখা যায় আমার কথাবার্তা, আমার নিয়ম নীতি খুব সুন্দরভাবে তারা মানের এবং মানছে। ই কিতা কইন মেম্বার সাব? আপনে অত দূর ইতার যে প্রশংসা কররা, আপনে ইতারে কিতাত পাইছইন? কোন বালা কামো পাইছইন? পাইছি রে পবন, পাইছি। পাইছি দেখিও ধীরে ধীরে নিটান্ডা তারার প্রশংসা কররাম। আমি তারারে কইয়া দিলাম নানি, কোনো ধরনের জুয়া তারা খেলতে পারতো নায়। টেকা দি বাজি ধরিয়া কোনো খেলা তারা খেলতে পারতো নায়। তারা তো আমার কথা মানছে। ও তো আমি অখন রাস্তা দিয়া আইরাম, আটিয়া আটিয়া ধীরে ধীরে নিটান্ডা। ও মাই, দেখি তারা মোবাইল লইয়া ব্যস্ত। জিকা করলাম, "তোমরা কিতা করো মোবাইলো?" কেউ কয় দেশের খবর লইরো, খবর আধার, হকলতা হুনরো। কেউ উঠিয়া করো মোবাইলে এমনে তারা গেম খেলের। বাহ, খুব ভালা লাগলো বিষয়টা, খুব ভালা লাগলো। আর কেউ জুয়াত নাই, কোনো খারাপ কামো নাই, হকলো ভালা কামো আছে অখন। মেম্বার সাব, ও বিষয়টা লইয়া মাতার লাগিও আপনার লাগি আমরা অপেক্ষা করাম। আপনারে এখান বিষয় খুলিয়া কওয়া অইছে না। অইছে না? কোন বিষয়? জি অয়। অপরাধী অকল তো অপরাধ ছাড়ছে না, তারার অপরাধের কৌশলটা খালি বদলাইছে। বুঝছইন নি মেম্বার সাব? ও যে আপনে দেখছইন তারারে, কেউ বইয়া কইছে তারা মোবাইলো খেলা দেখে, কেউ কইছে গেম খেলে, কেউ কইছে দেশের খবর আবর নেন, এগুলার মাধ্যমে কিন্তু তারা অখন জুয়া খেলে। আস্তাগফিরুল্লাহ। হ্যাঁ? জি অয়। ইটা অইলো গিয়া ডিজিটাল জুয়া। মানে? মানে অইছে গিয়া, ও তারা মনো করিলাও গেমের মাঝে আছে একটা মনো করো ছক্কা, ছক্কা খেলেও মনো করিলাও, তখন ওইটা কইলে দেখি আমার ওখানে চাইলে কিতা উঠবো, সেই দুইটা কইলে মনো করো 6 উঠবো, তো 6 উঠলে ও তো তার বেট ধরিলে, দিগ্গ মারলো 6, 6 উঠলে না গিয়ে 500, গিয়ে 500 দিতে হইব। ওলাখান নানান কৌশল আছে, ইতা কৌশল তো আমি তো আর জীবনে খেলাইছি না মেম্বার সাব, আমি তো কৌশল জানি না। হুনার হুনা যতটুকু হুনলাম, ইন্টারনেট গাইট্টা যতটুকু পাইলাম, বর্তমানে যুব সমাজ ওলাখান অনলাইন জুয়ার মধ্যে আসক্ত অই গেছে। নানান ধরনের জুয়া আছে অনলাইনো, নানান অ্যাপস আছে। ছি, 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 হ্যাঁ? আমার আরো খুব বেশি ভালা লাগে যে গাঁওর ছোকরা ফুয়াইন যুব সমাজে আমার কথা হুনের, তারা দেখা যায় আমারে আরো, আমারে লইয়া মজা লুটের, হ্যাঁ? আমি তারারে এক পথ বন্ধ করলাম, তারা আরো পথ বার করিলিছে। জুয়েল, পবন, ফয় তারিখে ধরে লইয়া। জি, আমরা দুই ওখানো গিয়ে তারারে ধরি লইয়াও। এবার তারা আমার লগে বাটপারি করছে, চিটারি করে তারা ঘুরি ফিরি জুয়া খেলের, ঘুরি ফিরিও বটের তল, হ্যাঁ? এক কাম করি, তুমরা লিমন ভাইরে পাইলে কইবা আইতা, আজকে তারার উপরে খুব গরম অইমু, আমি দরকার লাগে তারারে পুলিশে ধরাই দিমু। আস্তা গাঁওর যত মাইনষে জুয়া খেলায়, সবটারে আমি পুলিশে দিমু, তারা অলা করমু। দেখবায় না, যত কৌশলে তারা খেলে। আয় রে, আয়। যাও। ছি, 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 আমি তারার বালা চাইরাম, আর তারা আমারে লইয়া মজা লুটের। তারা ঘুরি ফিরি জুয়াও খেলের। এই, তুমি ধরা খাইছো। এইলো। কিগুর ফুরির মুখ দেখতে বাড়াইছিলাম। হ্যাঁ। ওইলো 1500। 1500 ভাই দিন। জি সাহেব, লিমন ভাই। হ্যাঁ। ইয়া, আমরা গাঁওটা কত সুন্দর, শান্ত সৃষ্টি হইছে জানি। কত সুন্দর পরিবেশ। সকলে মিল্লা ছোট ভাই, বড় ভাই, ভাই সাব, মামু, বাতিজা সবে মিল্লা কত সুন্দর তারা মিলাইছিলাই খেলার। আগে তাস খেলা নাই, খারাপি নাই, কোনো ধরনের আমরা নু মেম্বাররে কথা দিছি, জীবনে ইয়া তো আর তাস উঠতা না। তাস না। এর লাগিও মেম্বার সাবে অখন থাকি কোনো ধরনের কোনো উন্নয়নমূলক কাজ অইলে, কোনো দরকারি জিনিস অইলে, অখন থাকি নিয়ত করছইন। তোমরা যেহেতু ভদ্র অই গেছো, ভালো অই গেছো, তোমরা লইও একটা পরিবেশ করবা। অখন আজকে এই মুহূর্তে মেম্বার সাহেবের একটা মিটিং, গ্রামের উন্নয়নের বিষয় লইয়া, এবং তোমরা তা মানে দাও। হ্যাঁ, যুব সমাজ বেশি উন্নয়নই তো মানে শক্তি তো যুব সমাজ। আমরা ঠিক আছে। অখন আমরা বিয়ালে যাইমু নে, কইছে আমরা থুড়া বিজি। আমি তোমরারে কই, যেন আমার একটা ভুল অই গেছে। মেম্বার সাবে আমারে রাত্রে কইয়া থইছিলা, সকালে তোমরা দাওয়াত দেওয়ার কথা আছিল, এই মুহূর্তে মিটিং। আর আমি আরো গিয়া ঘুমাই গেছলাম মনেও নাই। এর লাগি তোমরা অখন দাওয়াত লইয়া আইছি, তোমরারে লগে লইয়া অখন গিয়া আমরা মিটিংও ঢুকমু, চা নাস্তা করমু, আর গ্রামের উন্নয়নের বিষয়ে আলাপচারিতা করমু। তোমরা তো মত ইয়ে আছে, তোমরা তো মতবাদ দরকার আছে। না, না, এই ঠিক আছে, গ্রামের উন্নয়নের মতামত আমরা দিতাম, ঠিক আছে, কিন্তু সরকার থেকে কোনটা আয় না নি, আইলে তো এটা আচ্ছা, যেহেতু বেচারা কইছইন সার দাও, তার যাইগি তো না? আমরা তো আর অখন জুইতলাই গেছি। যদি কোনো কাম কাজ হয়, আমরারে কোনো দায়িত্ব গোছাইয়া দেই। করলাম, বুঝলেন? আচ্ছা ভাই, চলো। আপনারা রাখো, আমি এগিয়ে বাড়ি। আও, না, ভাই, নিশা খাইতে হবে, আও ভাই, খারাপ শুনতে না, আও, আগুয়া। গুলজার ভাই, হ্যাঁ, তুমি আমার হিসাব নিকাশ আছে? ও যে নিশা ভাই, তুমি কিতার হিসাব নিকাশ করে দেবো, হ্যাঁ? আরে, ও আগের একটা লেনদেন আছে আমার সঙ্গে, এই ঘুরে ভাই। আরে, বড় কোনো কাম পাইছি নি। আমার কাছে তো লাগের বড় কোনো কাম পাইছি। আচ্ছা, বুঝছি, বদর মুন্সী, তো আচ্ছা বুঝছি। আর এরারে কোনো সুযোগ দেওয়া যাইতো না। এখন আমরা কঠোর হওয়া লাগবো। ওখানে ভাই, চরম কঠোর হওয়া লাগবো। মেম্বার সাহেব, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। কিতারে? তুমি তো হুড় মারি আইছো নাকি? দেখে খুদা নেবো। তো খাড়াও, খাড়াও। উঠো। আজকের বিচার তোমরার উপরে মে। খাড়াও। এই, এই, এই। এই, উঠো মানে, উঠো। উঠো না। কইলে নু চা নাস্তার দাওত। চুপ। চা নাস্তা, চা নাস্তা করতায় তোমরা, না নি? আমারে তোমরা নিটান্ডা মেম্বার পাইয়া মনে করছো আমারে যেলা নাচাইবো অলা আমি নাচমু। না, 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 আমি ফুতুল না যে তুমি তাইন যেলা মনে করো আমারে লইয়া খেলবায়, আর আমি তোমা তাইনর খেলার পাত্র অইমু। ছি, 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 ছি। হ্যাঁ? জেড ইসলাম, গুলজার, তোমা তাইনরে আমি কত কইরা বুঝাইয়া কইলাম, তোমরা আর ইতা জুয়া খেলতায় না, টেকা দি বাজি খেলতায় না। তোমরা কিতা করলায়? আমারে কথা দিলায়, ঠিক আছে, তোমরার মুঠিত আর কোনো সময় তাস লইতায় নায়, কিন্তু তোমরা কৌশল বদলাইয়া অখন ডিজিটাল জুয়ারি অই গেছো। আগে তো তুমি তাইন তাস লইয়া ও গাঁওর কোনো চিপা চাপায়, মোটার চিপাত বইয়া প্রকাশ্যে খেলাধুলা করতায়, গেল একটা। লেনদেন তোমরার মাঝে সীমাবদ্ধ আছে। অখন তোমরা যে জগতো হামাইছো, ইগু আরো খারাপ। হ্যাঁ, ডিজিটাল ভাবে তোমরা জুয়া খেলবায়। ইখানো যদি কোনো লাখান তোমরা টেকা পয়সা মাইর যায়, কিচ্ছু তুকাই পাইতায় না। ইখানো সব বাতাসে কারবার চলে। না, যার যে লয়, বুড়া হইলে আরো হয়। এই প্রবাদ বাক্যর সার্থক প্রতিফলন হইলো গিয়া ও ধরনের মানুষ অখন, তারারে আপনে যতও বুঝাইন না কেনে, এরা কোনো সময় ইতা বুঝ মানতো না, বুঝছেন নি? এরা ঘুরি ফিরি ও জুয়াও খেলবো, কারণ জুয়া তারার রক্তের লগে মিশি গেছে, তারারে বুঝাইলেও কাম অইতো না। বদর মুন্সী, ইতারে ধর্মর বুলি আর হুনাইয়া লাভ অইতো নায়। ইতা অইলো লাতর কাটল। ইতারে লাতিয়া ফাকাইতে অইব। ইতারে আমরা বহুত সুযোগ দিছি, আর কোনো সুযোগ নাই। এরারে অখন আমরা এক কাম করি, আইনর আশ্রয় ইতারে তুলিয়া দেই। ওই, তারে ধর এখন তারে। জি অয়, ইখান আপনে ঠিক কথাও কইছেন। চুরে না হুনে ধর্মর কাহিনী। ইতারে আসলে ইলাখান আর আমরা থ্রেট দিয়া পারতাম না। সরাসরি ইতারে থানার হাওলা করা লাগে। মেম্বার সাব, লিমন ভাই সাব, আমরা আসলে আপনারা আমরার বালার লাগিও আমরারে বুঝাইছিলা। অখন বুঝতাম পারছি। আমরা আমরার ক্ষতিটা করিলিরাম। আমরারে আর একটা সুযোগ দেওয়া যায় নি? আমরা কথা দিলাম, আর কোনো ধরনের জুয়া আমরার মাথার মাঝে আইতো না। একটা কথা আছে নানি, যে সঙ্গগুণে লোহা জলে ভাসে, এগু যদি কামো থাকে, এগু বেকার। ও এগিয়ার গুরে ঠাইন্না আমরা আসলে একটা চক্র অইয়া আমরা ও বাজে একটা নেশাত পড়ি গেছলাম। আমরারে ইবার মতো মাফ করি লাউক্কা। এই চুপ। ই মুখে তুই কিলাখান মাতরে? বারবার মুখে তুমি খেয়ে যাও দাম। তোমারে সুযোগ দিতে পার, তুমি খেয়ে খালি দাম খাইতায়। আর কোনো সুযোগ দেওয়া যাইতো নায়। ভাই সাবে যেখান কইছইন ওখান অইব। তোমা তাইনরে থানার হাওলা কইরা দেওয়া লাগবো। ভাই সাব, আউকা আমরা থানাত যাই। এই, ওতারে ধরো। ধরো, ধরো। ধরো।